إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Дала боху: أستعيذ بالله، فبما رحمة من الله لنت لهم. Оцу Делера къинхетам ца хиллехьара, оцу хьайн гонах болуш болчу оцу асхьабашна кӀеда-мерза хир вацара хьо, Делан элча, боху Дала. ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. Иштта оцу кӀеда-мерзалла хьоьгахь ян йоцуш, воргӀа волуш, шога волуш хьо хиллехьара, оцу хьайн гонах болуш болу и асхьабаш дӀа а бевлла, хьайца накъост воцуш вуьсур вара хьо, боху Дала. فاعف عنهم, царна гечде, واستغفر لهم, царна Делера гечдар деха, وشاورهم في الأمر, хьайгахь хӀоьттина долчу хьолехь оцу хьайн гонах болуш болчу оцу хьайн асхьабашца дагаволуш хила, боху Дала. فإذا عزمت فتوكل على الله, хьайна тӀехь болх базбеллачу хенахь, хьайн болх Далла тӀе буьллийла ахь, إن الله يحب المتوكلين, бакъала и Дела шена тӀе болх буьллуш хила болу лайш безаш ву хьуна, боху. Дала кхузахь деш долу амар стенца ду аьлча, элчане, عليه الصلاة والسلام, и элча волушшехь дагаволуш хила, боху, хьайна тӀе Ӏоттаделла долчу хӀуманца. Иза Дала элчане аларх тера, вайга а ду хӀара деш долу амар, шена тӀе Ӏоттаделла долчу хӀуманехь воккхачуьнца делахь, я дешначуьнца делахь, дагаволуш хила везаш ву бусалба стаг. ХӀунда аьлча массанна кхетам, хьекъале цхьатерра ца делла Дала. Цундела дагаволуш хила волуш волу стаг, иза галваларчу ца вужу иза. Дала боху: أستعيذ بالله. والذين استجابوا لربهم, и нах, оцу Далла жоп делла, оцу Делан дин тӀехь нисбелла хила болу нах, وأقاموا الصلاة وأمرهم شورى بينهم ومما رزقناهم ينفقون. Иштта оцу Далла, Делан дин тӀехь жоп делла, оцу Делан динца нисбелла, ламаз хӀоттош, иза шайна юкъахь долуш долчу хӀуманца вовшийн дагаболуш хила болу, иштта Дала шайна делла долчу рицкъанах сагӀа а доккхуш хила болу нах, уьш бу Дала хьастийнарш декъала хиларехь. Элчано, عليه الصلاة والسلام, боху Абу ХӀурайрата дийцина долчу хьадисехь: المستشار المؤتمن, хьоьца дагаволуш волу стаг иза тешам бу хьуна, боху, хьуна тӀебуьллуш болу тешам, и хьох теша а теший, нийса хила болчу новкъа тӀе ша ваккхале дог дохуш, хьоьца дагаволуш ву иза, и хьайна тӀе тешам биллина хила волчу стагана и тешам дӀалойла ахь, боху. Тешам дӀалойла бохург хӀун ду, хьайга цхьа некъ хатта, нийса муха хир дара те аьлла, хатта веана волчу стагана цунна нийса хила болу некъ хьоьхийла ахь, боху элчано, عليه الصلاة والسلام. Иштта Джабира дийцина хьадис ду, Дела реза хила цунна: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан элчано боху: إذا استشار أحدكم أخاه فليشر عليه, хьоьга цхьамма кхетам боьхуш белахь, я ша нисвар доьхуш делахь, и нийса хила болчу новкъа тӀе нисвойла ахь, боху элчано, عليه الصلاة والسلام. Иштта Ӏайшата, Дела реза хила цунна, оцу Ӏайшата аьлла: أن رسول الله صلى الله عليه وسلم خطب الناس فحمد الله وأثنى عليه وقال, иштта Далла хастам бина, Дела вазвина, цхьана дийнахь хьехам бечу хенахь элчано, عليه الصلاة والسلام, элира боху: ما تشيرون علي في قوم يسبون أهلي ما علمت عليهم من سوء. Иштта шега хӀун эр дара аша, элира боху элчано, عليه الصلاة والسلام, шен асхьабашка, ша элча волушшехь, иштта шен цӀена охӀлана хӀума ала гӀерташ хила болчу нахана хӀун де боху аша шега, элира боху элчано, عليه الصلاة والسلام. Дала шена кхетам, хьекъал дерриге а делла долушшехь, хӀетте а элчано, عليه الصلاة والسلام, оцу шен асхьабашка дагаволуш хилла иза. Царца шена тӀедеана долу, шена Ӏоттаделла долу хӀума царна юкъадуьллуш хилла цо, цундела Дала иза амар массо а бусалбаш тӀе а до. ХӀинцалера кегийрхой вай хьаэцчи, царна шайгахь долуш долу хьекъал доккха хета цунна, воккхачуьнгахь долчул а шех хьекъал хета цунна, бакъду, оцу тӀехь хийла галбовлар дуккха хуьлу цаьргахь. ХӀунда аьлча и деш вацахь, и воккхачунна дуккха дуьне гина цунна, оцу дуьненахь Ӏитталуш долу хьолаш дуккха а дайна цунна. Цундела оцу воккхачунах дагаволуш стаг хилар, цуьнгахь галвалар хир дац, цуьнгахь нисвалар хир ду оцу стагана. Иштта Абу ХӀурайрата дийцина долчу хьадисехь элчано, عليه الصلاة والسلام, аьлла: إذا كان أمراؤكم خياركم وأغنياؤكم سمحاءكم, иштта шуна тӀехӀиттина болуш болу куьйгалхой, уьш дика белахь, шуна юкъахь таронаш йолуш болу наххий камаьрший белахь, وأموركم شورى بينكم, иштта шайна юкъахь тӀеӀоттаделла долуш долчу хӀуманна тӀехь шу вовшийн дагадуьйлуш делахь, فظهر الأرض خير لكم من بطنها, оцу дуьненан латте тӀехь дахар гӀоле хир ду шуна оцу лаьтта кийра доьдучул а, элира боху элчано, عليه الصلاة والسلام. Нагахь санна оцу кхаа белгалех оцу Элчано хьахийна болу и гӀоле болуш болу куьйгалхой бацахь, иштта шу таронаш йолуш болу нах бӀаьрмецкий белахь, шу вовшийн тӀеӀоттаделла долуш долчу хӀуманна тӀехь вовшийн дагадовлуш дацахь, оцу латта тӀехь дехачул а оцу лаьтта кийра дахар гӀоле хир ду шуна аьлла. Иштта Ӏумар бин Хаттаб аьлла, Дела реза хила цунна: الرجال ثلاثة, аьлла Ӏумар, божарий кхаа тайпана бу аьлла. رجل ترد عليه الأمور فيصدها برأيه, иштта шена тӀе нах оьхуш, шеца дага а буьйлуш, шен кхетамца нийса хила болчу оцу новкъа тӀе а бохуш нах бу оцу адамех аьлла. ورجل يشاور فيما أشكل عليه وينزل حيث يأمره أهل الرأي, иштта цхьаболуш болу нах бу шена тӀеӀоттаделла долуш долчу хӀуманна тӀехь кхечу волчунца дага а волий, оцу шена белла болчу нийса новкъа тӀехь дӀабоьдуш болу нах бу аьлла Ӏумар. ورجل جائر البائر لا يأتمر والرشد ولا يطيع مرشد, иштта цхьаболуш болу нах бу, шена тӀеӀоттаделлаш долчу хӀуманехь шегахь кхетам боцуш, кхечо кхетийча оцунна и кхетам дӀа а ца лоцуш хила болу нах бу оцу галбовлар некъа тӀехь дӀабоьдуш аьлла. Иштта Ӏумар бин Ӏабдул-Ӏазиз аьлла, رحمه الله, Дала къинхетам бойла цунах: إن المشورة والمناظرة باب الرحمة, иштта шена тӀеӀоттаделла долчу хӀуманехь таг ойла еш хилар, цунна чаккхе муха хир ю те, хӀара ас иштта дичи, цунна тӀаьхье муха йогӀу те аьлла, оцу хӀуманна сихха оцу тӀехь чекх ца волуш, цунна ойла еш хилар, иштта ша ца кхеташ долчу хӀуманехь кхеташ волчунца дагаволуш хилар, иза къинхетаме неӀ ю иза боху Ӏумар бин Ӏабдул-Ӏазиз. ومفتاح بركة, иштта хьуна тӀе беркат даран неӀ догӀу ду иза. لا يضل معهما رأي, иштта и шиъ а хӀума ахь хьайн дегӀаца лелош далахь, ойла яр, иштта ца кхеташ долчу хӀуманехь дагавалар ахь лелош далахь, цкъа а тилар чу вужур вац хьо. ولا يفقد معهما الحزم, цкъа а хьуна тӀе богӀуш болчу пайданах иза буха а кхетар бац хьуна боху. Иштта Хьасан аьлла, رحمه الله, Дала къинхетам бойла цунах: الناس ثلاثة, аьлла, адам кхаа тайпана ду аьлла цо. فرجل رجل, вуьззина къонах волуш волу таг ву оцу адамех, ورجل نصف رجل, иштта оцу адамех ах таг волуш волу таг ву оцу адамех, ورجل لا رجل, иштта шегахь тагал доцуш долу адам ду оцу адамех аьлла. И кхаа тайпана хӀунда ду аьлча, فأما الرجل الرجل, и вуьззина волуш волу къонах мила ву аьлча, الرأي والمشورة, иштта шен тӀеӀоттаделла долчу хӀуманехь ойла а еш, ша ца кхеташ долчу хӀуманца дагаволуш хила волу таг, иза дуьззина адам ду иза боху. وأما الرجل الذي هو نصف الرجل, и ах адам хӀун ду аьлча, فالذي له الرأي ولا يشاور, иштта шен ойланца, кхетамца ойла йо цо, бакъду кхечунца дагаволуш вац, кхечунгара кхетам ца оьцу цо, иза ах адам ду иза боху. وأما الرجل الذي ليس برجل, иштта адам доцуш долу адам муьлха ду аьлча, فالذي ليس له رأي ولا يشاور, иштта ша тӀеӀоттаделлаш долчу хӀуманехь шен ойла я хьекъал дац цуьнгахь, бакъду оцунах кхечунца дага а ваьлла, оцунгара хьекъал а эца кхетам бац цуьнгахь. Иштта долуш долу адам, иза шегахь кхетам боцуш, адам доцуш долу адам ду иза боху. قال الحكيم, аьлла, رحمه الله, Дала къинхетам бойла цунах: المشورة موكل بها توفيق لصواب الرأي, иштта и дагаволуш хилар, иза нийса новкъа тӀе таг волуш хилар некъ бу иза боху. قال الفضل, аьлла, رحمه الله, Дала къинхетам бойла цунах: المشورة فيها بركة, хьо дагаволуш, хьайна тӀеӀоттаделла долуш долчу хӀуманехь хьо дагаволуш хилар беркат ду хьуна. وإني لأستشير حتى هذه الحبشية الأعجمية, ша дагаволу хьуна, аьлла оцу Фадл бохучо, ша дагаволу хьуна кхечу къомах йолуш, шен мотт ца хууш йолуш, шена хьалха ечаш йолчу лайнах дагаволуш ву хьуна ша шена тӀеӀоттаделлаш долчу хӀуманехь аьлла. ХӀунда аьлча вай ма-аллара, оцу дуьненан хьал, дуьнен чохь зама яьккхинчунна алсам кхетам хуьлу цуьнгахь, дуьнен чохь лелаш долчу хӀуманехь юкъахь лелаш хила волчу тагехь, цунна тӀеӀоттаделла долу хӀума цунна тӀехь чекхдаьлла хуьлу, цундела жиманиг воккхачух дагаволуш хила веза, хӀусамнана шен цӀен дех йолуш хила еза, тӀаккха хуьлу и адам нийса хила долчу некъа тӀе нисделла. Тахана вай хӀора шен-шен хьекъалца вай ойла ян доьлча, Дала аьлла, ша адам цхьатерра кхоьллина дац ша. Оцу адамехь могуш верг велла ша, заӀап верг велла ша, хьекъал дерг велла ша, хьекъал доцуш верг велла ша. И тенна ду, оцу Дала зуьйш ду адам, оцу шена гергахь долуш долчу хьола тӀехь и адам муха ду хьажархьама. Цундела тахана соьгахь доцуш долу кхетам суна агӀо тӀехь волчуьнгахь хуьлу иза, цундела хьо нийса долуш долчу хӀуманна тӀе нисвала агӀо хьо лоьхуш велахь, оцу хьайна агӀо тӀехь волуш волчуьнца хьо дагаволуш хилар, оцу нийса новкъа тӀе воккхур ву бусалба таг. Дала оцу нийса хила долчуьнгахь вовшийн дагадаларца, вовшийн дезарца, вовшех дашарца Дала ийманехь садогӀийла вай. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.